Good morning, tanurtem. Tamasa Tsüngrem temeim salem tanur ajak dangi apener. Amanger ajak junga alitsü südi. Tang iba mapang nung Tsüngrem o marudang asenoki mapang tatsüka craft nung angazüktsü merangdi. Aji masüdang asenoki Tsüngrem o ka ya maya zünger. Mati 22:37, 38. Pai pa dang ashi, ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang. Ya tulutiba aser mezüngbuba temelaba ozüngji lir. Ten Commandments. Ten Commandments ta sünung asenoki kechi bilemer, mesüra bangla kechi imagine aser? Asenoki timba kati longpak nung, longpak ana nung commandment zülur aliba angutsü, mesüra bangla iba longpak anaji Mosai amer angutsü. Tanü asenoki iba craft ajanga paper longpak nung commandments zülutsü angazüktsü merangdi. Iba craft ya angutsü atema asenoki kechisa osettem nendaker, ni asenok den yamai metetdaktsür. Asenoki tamasa scissor nendaktsü, scale ka nendaktsü, sketch pen, any color or highlighter, ta aser asenoki black pen mesüra bangla black marker, aser pen ka, aser chart paper, mesüra bangla iba ama ya A4 size hard paper angutsü, mesüra bangla iba ama A4 size fluorescent paper angutsü. Nenoki mashi color amshitettsü. Tang mapang nung item osetji benarutsüba mapang agütsür. Mezüng nung ni asenok den lai ka azüngba to asenok mulungjang ajak agi Tsüngrem meimtsüla ta süba iba temaitsü asenoki love shape ka yanglutsü, chart paper nung asenoki love shape ji yangluti, sketch pen amshitsü tang mapang nung. Okay. Iba love shape ya yanglur külen asenoki scale agitsü aser asenoki yamai straight line. Iba nung ya asenoki scale ji ayutsü, ta aser black marker mesüra bangla black pen agi asenoki straight line meyangutsü saka asenoki gap lia asenoki mark sa alutsü. Ibaji temer külen asenoki pen agi ni azüngba lai to asenoki yangi zülunga alutsü. Ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang. Mati 22:38 ta asenoki zülutsü. Iba ya zülur külen asenoki chokola cut asütsü. Scissor abentsü. Tamasa asenoki iba part ya cut asütsü. Ibaji ser asenoki iba shape nung ya cut sa maotsü saka asenoki square shape cut asütsü no. Iba square shape mejeper külen asenoki side side nung ya, tilala ya mejeptoktsü. Taser mi asütsü, asenoki iba ya lapoktsü, taser asenoki mark asüba nungto mejeptsü. Tasünung, imai akümtsü. Asenoki iba ya fold asütsü merangtsü. Okay, imai fold asütsü first. Taser külen ano asenoki back side fold asütsü. Nenok ya koma angur, nibo Mosai longpak ana nung Ten Commandments züluba ama do angur, anungji asenoki tang iba ya kaka kaka lapoktsü, aser asenoki yangi Ten Commandments ji zülua aotsü. First page iba nung ya asenoki five commandments zülutsü, yangi asenoki five commandments zülur külen, ano asenoki ilen ya five commandments zülutsü. Ni renema bena arua lir, tasünung, yamai asütsü, yangi five commandments ji alitsü, aser asenoki ano külen ya turn asünung, ano another five commandments, Ten Commandments ji alitsü, aser asenoki tatembang nung The Ten Commandments ta zülutsü. Tanü indang craft ji ya alitsü, asenoki pocket Bible meteta lir, asenoki iba pocket Bible ji teti asenoki pocket nung bener süner, mesüra bangla bag nung bener süner, yamaji asenoki ya iba Ten Commandments ya bag nung, mesüra bangla asenoki pocket nung, mesüra bangla asenoki box nunger, purse nunger nung bener sünetettsü, aser asenoki kodang nendaker asenoki lapoker azüngtsü. Tanü indang craft yangi atemer, aser tang mapang nung asenok tent lai azüngtsü. Miss Tentimen Imchen, na nem tang mapang agütsür. Nenok Kibuba sangang, O Kibuba, na tensa agütsüang. Kechiyongba tajungli, kechiyongba mebilem, ta tia lia, tensa rokla se choka, temulung taksa nung aliji Kibuba lia, aser tina sama tembai kümzüka, tensa semi pezü ta ti. Thank you. Temeim tanurtem, amangar nenok ajak junga dang alitsü. Tsüngremi asenok kanga dang meimer, aser Tsüngremi asenok kanga dang meimbaji, tanaba asenok nem iba anogo tebur tajung moatsüba ya lir. Aser aji dang masü, tanü asenok iba video ya ajitsüba ya, Tsüngremi iba maongka asenok nem agütsüba ya, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba kanga dang tim. Ni bilemer, nenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Agütsü liabula kanga dang junger, magütsü liabula Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Aser ibaji imya süba züla. Kechiba ta sürabula, Tsüngremi nenoki pa nem tenüngsang agütsübaji pai kanga dang anganer, aser ibaji pa mulungba lir. Temenen sentong kanga dang tamajung lir. Aser pa külakubong ajanga asenok pa tezülen pai bena aotsü meranger. Tsüngremer sentongbo tetishia nenok atema tajung dang lir. Tsüngremer sentong koba tajung lir, yangji temeneni teraksa bena arutsür, aser pa tezüleni pai nenok bena aotsü meranger. Kenaka tetsür ka liasü, aser la tejak nung pimple tilaka toka asü. Aser iba pimple tilaka ya, lai bilem kü tejak nung ya sünga kümtsü, aserbo kü tejak ja raksatsü, aser tangari, aser medemertemi kü takümi sentoktsü ta lai kanga shisa bulua, yamaji lai bilema liasü. Aser aji dang masü, lado yamaji shisa bulua lia, lado aonunga junga memejangteter, chia junga mejungteter ta lado kümadok. Aser tatem nung lado hospital nung admit asüsüsa aküm. Yamaji tilaka nung tulu kümdaktsüba. Shisa bulua ajanga imlaba mapang nungji mojingi pa sentong tamajung asen taküm nung atalokaktsür, aser yamaji pa tezüleni pai bena aotsü meranger. Na kodang imla tia nungji lidir, na jita dang Tsüngrem dang ya aotsüla, Tsüngremi na yaritsü nungkoda. Pimple ja Tsüngremi aneptsütsü aser tashidak komaka sidir saka tulu asüyonga Tsüngremi aneptsütsü pai mulung ana lir, nai dang Tsüngrem dak amangtsüla. David aser Goliath otsü to asenoki kodang reprangdangdir, asenoki metet Goliath to kanga dang asü tulu talang liasü. Aser kodang tena to rateptsü atema aru, Goliath agi David dang to amokmerena ashi, ne shi ni arem shiru nem aser anung ozü nem agütsütsü ta Goliath agi David dang to ashi. Saka Davidi metsübu, kechiba ta sürabala, Davidi metet pa tianglu Tsüngrem, pa kodang arem nung sa nüka liasü, Tsüngremi pa taküm shirem aser mulung sütsü kabo nunga kümzük ta pai jungjang meteta lir. Aser kasa Tsüngremi pa iba rara nunga kümzüktsü ta Davidi kanga dang junga meteta liasü. Aser kodang tena ter rateptsüba atema aru, David agi pa shiküp jili nung lung aliba to agizüker, lung anba shiküp meto noker, iba lung to Goliath tokolak nung to aon aser iba lung to Goliath tokolaki ayi aser Goliath to pa tejak remdaka ali nung lao aser iba rara to Davidi akok. Yangi candle ka tsükloka lir, aser iba candle ya ne taküm sayur. Iba ne taküm jangratema aliba, Tsüngremi na moatsüba anogo, iba candle yagi, tsükloka aliba candle yagi signify asür. Saka ni kodang iba candle anasa ya, mopung tashi agi yamai aptioker, mopung tashi to agi candle ya remsüba toktsü. Saka ni kodang ketaka candle aserbo mopung tsüngda ya yamai toktioker, mopung to komaka tashi aonunga, mopung to ketaka to ya ateta maitsü aserbo candle to meremseptsü. Ne taküma kodang nai Laishiba zünga sarasadema ne taküm kodang litioker, Tsüngremi ne taküm yitidisha yamai aoba nga alitsü. Aser komaka yipur mopung aruyonga, komaka temenen sentong tamajung aruyonga, ne taküm Tsüngremi kümzüktsü aser ne taküm Tsüngremi takokba len lenitsü. Goliath ji ne taküm nunga kechisa asütsü nai bilemer? Nai tamang tsübur asüng? Nai injection atutsü tsübur asüng? Nai aonung mejanga alidang pubang tamajung pubang dang nai tsübu aiter asüng? Nai na shirang dang, nai shisabula bilemer asüng, ni shirang ya majung nungbo ta. Ano yamaji Goliath ji ne taküm nung aika dang alitsü sidi. Saka kodang nai imala tiaji achiru tioker, nai jita dang Tsüngrem dang ya aotsü, aser Tsüngrem dang teyari meshitsü, Tsüngremi na yaritsü mulung adang lir nungkoda. Aser Tsüngrem na nasa lir na yaritsüba atema. Isaiah 41:10 nung yamai ashir, na tetsübu kechiyong ni ne den lir. Ibri 13:5 nung yamai ashia lir, ni na kodanga metoktsütsü. Kenaka tebur ana liasü, aser tena yimtsü nung kaza alidang, shikarir temi arur yimtsü nung alir dang, ashi tenem ka nung süngdong ka lir aser iba süngdong nungji naru pink colour abongor ta shi. Aser iba süngdong nungji dang naruji iba paji abongor ta yimtsü nung alirem dang to shia liasü. Iba tebur ana ya kanga dang smart liasü, anungji tenai temba ana flowering season ka nung ana ya iba tenem jagi tur iba süngdong nung naru abongbaji aprangdangtsü ta tenai yamaji jembiteba liasü. Anungji kodang flowering season to aru, tenati süngdong yangluba ama to, tenati arem dagi abutsütsü atema, tena togi arnem, tena den kechisa abentsü team liasü item ajunga ta aben, chiyongtsü, nok, camera, binocular ajunga bener tena togi abutsü. Aser kodang tena to arem togi ayi aser tenemlen to binocular togi tena togi kodang achizüka yok, tena togi süngdong ka angu aser yangji naru pungu angu. Saka tena togi iba naru to pink colour ama ser aji memetet. Saka sa tenai jembitep temba anabo dang tudangdi ta ser tenati mulungteter aputsü. Aser tenati tenemtoki atudang arem shiru, tamajunga achirutsü alitsü akok, mesüra bala lenmangji koma alitsü akok, itemji tenatoki memetet. Saka sa tenati Tsüngrem nungi tashi mishir tenati aputsü. Aser tenato kanga dang timtem adang tenemtoki atu. Sünolidong tila aika tenatoki leptoka lenmang yanglua tenem talaktoki tonga atu. Aser tena kodang tenem talakto atong, tenatoki sünungto bushitsü tenzük. Aser sünungto kodang tenati angu naruto tenai pink colour to punga angu asü. Aser tenato kanga dang pelatep. Aser tenatoki külemi dang ayimdena, "We did it!" ta shi asü. Yamaji, nenok taküm nunga nükjidong balala nenok alitsü. Item nükjidong nung ya tongtettsü atema, kodang nenoki Tsüngrem dang sarasadema nenoki meranga ayakteor, Tsüngremi ne taküm nunga, "I did it" ta shitsüsa mapang tajung benarutsütsü. Tenüngsang ken 46:1 nung yamai shia lir, Tsüngrem asen jendokdak aser tashi timtem anogo nung anasatiba tiarir ta shir. Tang mapang ya nenok kidang dang kazüba mapang ka lir, ner tsaburo atianutem ajak kidang dang lir. Aser ni bilemer, no school nung lesson agütsüba itemji nenoki bushia litsü, kanga dang junger, continue sang. Saka sa ni bilemer, apart from that, tanga mapa nenoki ai kanga dang inyaktettsü. Yisu a kodang pa tanur liasü, tebu carpenter liasü. Anungji, pai tebu carpentry mapa nung yari, aser pai carpentry mapa angazük. Yamaji nenokia, tang mapa nung ya, netsü sürjok dang yaritettsü, netsü naru anuba ladang yaritettsü, nübu süng mapa yak dang yaritettsü, nübu kari shitok dang yaritettsü, mesüra netsü süra dang yaritettsü, süshitok dang yaritettsü, mesüra karbo nenok music nung kanga dang interest alitsü, nenoki ano tajungba improve sütettsü, karbo kendentsüba nung kanga dang interest alitsü, nenoki iba nungji kanga dang improve sütettsü, iba ya mapang tajung lir. Ta yamaji nenoki, nenok mapangji sentitsü amshir bala, nenoki kodang iba mapang ya mibar bangdir, nenoki ni tajung mapa ka inyak ta nenoki ashitsü. Nenoki kodanga nenok taküm nung nibo miyaktettsü ta asüba indang tangatetbaji tarudaktsü. Kodang nenoki iba tangatetbaji arudaktsü kor, mojingi ne taküm nung mapa yaktsü, aser ne takümji tetishia azüme ne dang alitsü. Saka tetishia nenoki positive thinking liang. Ni inyaktettsü, ni aoktsü, Tsüngrem kü den lir nung kola, Tsüngremi ni yaritsü nung koda ta asüba na tangatetba kodang lidir kor, Tsüngremi na tetishia tejakleni ani aotsü. Aser nenok tang mapang ya, nenoki bilemtsü, aya joko school ya mutettsü azako ana, mesüra bala aya joko Sunday school dagi mutettsü azako ana ta nenoki shisabola bilemtsü akok. Mesüra bala aya joko kü tsübur den külemi tao ni tokor, social iba to, mesüra bala külemi restaurant nung wor, chiyungtsü ajiba to, imla mapang to marutsü akok ta nenoki kanga dang shisabola bilemtsü akok. Saka sa, doctor na tenüdong yamai shia lir, ne kolak nung koa aliba ajungaji pai züngteta lir ta shir. Aser pai shir, tetsübo, alu shitak aika nung nungi na taoba ta shir. Alu shitak ozütem ya, parnok ya shing aima mesür, saka sa, Tsüngremi dang mesür. Item ozütem nung nungi taobaji nenok taküma aser. Aser Yeremia 29:11 nung yamai shir, Tsüngrem sentong na atema tajung lir ta ser. Tsüngrem sentong na atema tetishia dang tajung lir. Tanü na koba tia nung lir, Tsüngremi tajungba meteta lir. Aser iba tia nung agi takokba lena anitsübaji Tsüngremer sentong lir. Anungji nai tetishia Tsüngrem dak dang amanga liang. Aser yamaji nai kodang lidir kor, Tsüngremi na tashi ishidaktsütsü, Tsüngremi na yaritsü, aser Tsüngremi ne taküm takokba lena anitsü. Tsüngrem na den lir, Tsüngrem asenok den lir. Tsüngremi asen Christian Education Ministry maneni moajang. Amen.